Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei rim năr 'măn jơ năr hơdrô̆ ưh? Tơ minh anih hrĕp hlơp wă krao khan hăm Kră Yang ưh? Mưh lăp lu bơ̆n lăng tơdrong krao khan nhen thoi minh tơdrong jang kăl kơ pơm pơkeh, tơplih kơ lăng kơ noh bơih jơ pŭn hiôk kơplah đei tơ'bưh jê̆ hăm 'Bă. Lu bơ̆n lăp năm hăm Kră Yang kơplah kăl kơ tơdrong tơgŭm, mă lei hiơt bơih khan krao khan ưh kơ sĭ noh wă apinh Kră Yang dôm tơdrong kơdih bơ̆n kăl, mă noh bơih kư̆m wă kơ gơh mơ̆t lăm tơdrong oei hơdai 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư. Hơbŏ đei truh kơ jơ lu bơ̆n lăng dơ̆ng păng chơchă tơdrong kăl tơm tơpă đơ̆ng tơdrong krao khan. Năr 'nâu, năr 24 khei 4, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Gene Markland hăm kơ̆l 'bai Mơ̆t lăm anih krao khan. Buăl tam đei kơtơ̆ng truh kơ anih krao khan ưh? Pơma 'bônh 'biơ̆, noh bơih minh anih hơdrô̆ kơdih wă 'măn jơ năr kơ Kră Yang. Noh kư̆m phŏ minh anih iĕ, minh anih hơđơ̆ng lăm hnam, dah phŏ lăp minh pôm giơng dan 'bơ̆t mum anih tep. Hăm inh, noh bơih minh pôm tang dŏ hơwei lăm anih bơ̆ jang, anih inh gơh hơwei tơchĕng păng krao khan hăm Sư. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih roi khan kơdih Kră Yang Yêsu kư̆m đei chơchă minh anih kueng kơdrô̆ wă krao khan. Lăp pơgê hrôih năr đơ̆ng rŏng, Yêsu lĕch hloi đơ̆ng pơlei ei năm tơ anih kueng kơdrô̆. Sư krao khan kơdrô̆ Sư tơ ei. Markôs chăl 1 trong 35. Tơdrong 'nâu gĭt kăl mă truh kơ Kră Yang Yêsu akhan pơtho kơ lu bơngai pơhrăm. Dah iĕm wă krao khan, iĕm athei tang 'măng kơdrô̆ tơ anih hrĕp. Iĕm krao khan thoi noh na iĕm tơchĕng truh tơ 'Bă bơ̆n, Yang mă bơ̆n ưh kơ gơh 'bôh. Mă iĕm krao khan tơ anih hrĕp, Sư kư̆m 'bôh mơ̆n. Sư ăn tơdrong iĕm apinh noh tơpă. Mathiơ chăl 6 trong 6. Pơtrơp đơ̆ng rŏng kơ noh, Sư kư̆m pơtho lu bơ̆n tơdrong krao khan kơdih hăm 'Bă. Ơ 'Bă lu nhôn mă oei tơ plĕnh ti, ăn anăn Ih jing ư-ang, ăn kơ dêh char Ih tĕnh truh, ăn kơ tơdrong tơchĕng Ih gơh jing, mă tơ teh âu kư̆m thoi tơ plĕnh ti. Apinh Ih ăn kơ nhôn năr 'nâu đei sŏng sa mah. Apinh Ih 'nĕ jô̆ yoch kơ nhôn, thoi nhôn ưh kơ jô̆ yoch kơ đe pơm yoch păng nhôn. Apinh Ih 'nĕ ăn kơ nhôn lui kơ đe pơhlŭ pơhlung. Apinh Ih dŏng pơklaih nhôn đơ̆ng tơdrong kơnê̆, kơlih kơ dêh char Ih, tơdrong mơsêh mơyang Ih, tơdrong 'lơ̆ng rŏ Ih oei tơ Ih ling lang. Amen. Mathiơ chăl 6 trong 9 truh trong 13. Nơ̆r krao khan 'nâu ưh kơ sĭ noh thoi minh pôm không, mă noh bơih nơ̆r krao wơ̆n krao lu bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong tơ'bưh kơdih, jê̆ hăm 'Bă tơ kơpal plĕnh rim năr. Kơplah buăl mơ̆t lăm anih krao khan kơdih, athei chơchă Kră Yang păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Sư pơma khan hăm jơhngơ̆m bơ̆n. 'Net 'net, tơdrong 'nâu gô jing minh tơdrong juăt mă buăl hơyă. Pơm kơ tơdrong tơ'bưh đơ̆ng buăl hăm Sư rai kang kơjăp păng 'bĕnh tơdrong mơsêh. Phŏ kư̆m đei, 'nâu gô jing jơ năr 'lơ̆ng rŏ hloh lăm năr kơ buăl. Mă lei, 'nĕ kơ mơ̆t lăm anih krao khan lăp wă apinh đĭ tơdrong 'nâu truh tơdrong nai. Lơ bơngai đei pơm kơ anih krao khan jing pơk tah tơmam, noh bơih anih lu bơ̆n lăp truh kơplah kăl kơ Kră Yang ăn tơdrong kiơ noh. Tơplih kơ chơchă Sư, lu bơ̆n lăp chơchă dôm tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Sư. Lu bơ̆n đei hơdrŏm 'bĕnh dôm anih dan tơmam lăm anih krao khan, mă truh kơ ưh pă đei anih wă mơ̆t tơ lăm. Rim kơplah kăl, lu bơ̆n lăp chro tơmơ̆t ti, iŏk mă tĕnh tơmam kơdih, wă na yak năm tơnai hloi. Đei trŏ kơ jơ yuih hŭt lê̆ dôm kơ anih dan tơmam noh, păng hơmet tơplih anih noh jing anih krao khan trŏ kơ tơdrong. Athei ăn anih krao khan jing anih buăl gơh achăng tôm tơdrong, hơwei minh tơnơ̆ng, păng kơkuh kơ Kră Yang lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. 'Nĕ kơ năm tơ Sư lăp wă sơng iŏk dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ. Na athei năm yua kơ kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Noh bơih mă tơdrong 'Bă hơiă. Noh bơih tơdrong pơm 'lơ̆ng kơ jơhngơ̆m Sư. Thoi nơ̆r Sư đei pơma khan kơ lu bơ̆n lăm Mathêu chăl 6 trong 33: Thoi noh na iĕm athei ăn kơ Sư pơgơ̆r iĕm, hăm adrin pơm 'lơ̆ng thoi Sư wă, noh kăl hloh kơ dôm tơdrong nai, pơm thoi noh, na Sư gô ăn kơ iĕm tôm tơmam iĕm kăl yua. Kơplah lu bơ̆n chơchă tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang, Sư gô lăng 'bôh tơdrong bơ̆n kăl wă đơ̆ng lu bơ̆n, păng ăn kơ lu bơ̆n dôm lu tơdrong pŭn hiôk hiôk 'lơ̆ng rŏ. 'Bă tơ kơpal plĕnh băt hơđăl kơ lu bơ̆n kăl kơ tơdrong kiơ adrol kơ lu bơ̆n apinh. Mă lei, buăl hăm đei layơ tơchĕng Sư kăl kơ tơdrong kiơ ưh? Sư kăl kơ kơdih lu bơ̆n. 'Nĕ kơ achăng chăl 'lơ̆ng rŏ hloh lăm tơdrong arih gah bơhngol, noh bơih gơh jê̆ hăm Kră Yang. Athei 'măn jơ năr, achăng đĭ dôm tơdrong kiơ oei pơgăn, păng mơ̆t lăm anih krao khan buăl năr 'nâu hloi. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, năr 'nâu kon năm hăm Ih, ưh kơ sĭ wă krao apinh dôm tơdrong kon 'maih wă, mă wă chơchă kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Apinh tơgŭm kon ư-ang kơ Ih kơpal hloh kơ đĭ đăng. Ưh kơ ăn tơdrong kiơ pơgăn jơhngơ̆m rơhing wă kơ gơh jê̆ Ih. Apinh dui kon mơ̆t lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Wă kơ kon mơn hlôi đei tơpă kơ Ih, păng đei tơplih yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Ih. Hơpơi Kră Yang tơplih ming 'nao bơhngol kon rim năr. Wă kơ kon ling lang rơhing kơ Ih hloh kơ dôm tơdrong pha tơ kơpal teh đak 'nâu. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kră Yang ưh kơ sĭ wă mơ̆ng dôm lu nơ̆r apinh đơ̆ng lu bơ̆n đĕch ôh. Sư hơpơi wă đĭ jơhngơ̆m lu bơ̆n lăng tơ Sư. Kră Yang rơhing minh tơdrong tơ'bưh jê̆, kơplah mă lu bơ̆n chơchă Sư ưh kơ sĭ yua kơ dôm tơdrong pŭn hiôk Sư ăn, mă noh yua kơ kơdih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Đơ̆ng năr 'nâu hloi, lu bơ̆n athei pơhrăm pơjuăt mơ̆t lăm anih krao khan wă hơmet tơdrong tơ'bưh jê̆ hăm Kră Yang rim năr. Yua kơ gơh oei jê̆ hăm Kră Yang noh bơih tơm tơdrong pŭn hiôk gĭt kăl hloh lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.